Hello guys, appéng ngom, ngoluk suru, ngo Anjali Pegu bí. So guys, ngo nolum yumé yumépé video ako mane lapé pori dung, karon ngo ukumso ngolu kake eta singer, mane bí supak bonaipé nala létak, bí bonai mala odokké mane bí ngo ajjouko lamoi. Odokké nolu ngo video tu skip makala dulangka. Odokké ngo pé gídak bo, ngo ukum sa dung, supak ajjo agodo gíyadung, hémpila mane bí notunpé video mane gan bonai yém na lugéla yém mane bí lu ngo kosok gídung, hémpila mane ngo bí labi yé. So, kakeké aminé okko noké? Ngok amin Pulin Pegu. Ngok dolung Ukhomati, Mingmang Ukhomati. So, kake, no pémulo kiké stage do gan motu dona? Oh, stage do agot dokkébo ngo dampa, algidam dam sin dampa jel modungai. Aru dorulo nam kirton sin modo. Ngo ajjo dokkébo ngokké eta bidya ase, hator bidya ase. Ngo ajjo dokkébo prai apunar 7 bosor idu bodo ngoluk abíng bai bulu, ngo ajjo dokkébo dumdum mando, dumdum manna ngo bhal pao, agot dokkébo manda, aru supak sin mansuda, aru da:ro midang do:lu do iye molo, yage sula do iye molo, ngom goktin sudak, aru 98 or pora 2005 loi ngo bibhinno culture program to goisu, teneke puroskaro paisu. Odobo na ngokké dhul tu ngokké hator bidya ase. Aru kadang ko ni:tom moman do, ৰাইজেও ভাল পালে, ৰাইজে ছাপৰ্ট দিছে যে no প্ৰতিভাটো লুকাই ৰাখিব নালাগে। No ikangka, no gílentok, আমি সহায় কৰিম না। তে ৰাইজে যদি আশীৰ্বাদ দিয়ে, ngo len por na mo. Aidak, kake, kali dé sin aipé tatpodag gan molo tu aipé, appíng sapo yé kapi support mai nei. Odokké hoku duko gan modung géla, momanam sin kabomang péla mopa lagi ém na ngo ulíng support dung. Odokké appíng mé, Mising appíng mé ludung mane onugroh kori. ये कोई तरीका है भीख मांगने का? अच्छा। Te bone hoi na. Émpila mane appíngém kumna lubidung, sé ngolu kake sé gan iktang ko moyé, padulé rago moyé, édém nolu chapol appíng tatbilangka. Sing mane gan moyém dak oro bikoy ajjouko lubi, aro konno lu video system makala dubilangka. Sé kake, no kai mopanam. Ngo monam gan mane sémpé. Ngo jitu etiya gan monam chance ko patu na, édém ngo agotiya lupo payé. Je kihor karone ngo sémpé gan moda gom na, ami kinkaji, famous kaji. No lapunge kindak DID Little Master Season 5 or first runners up, Apun Pegu. Bík lagi lo ngo October dokké bulu program lo ko limunna du. Karon olop osubidha hoise. আৰু অসুবিধা এটা, মোৰ সুবিধাৰ কাৰণে বোলো মোক সুবিধা দিওঁ না, সেইকাৰণে বোলো অলপ অলপ দিব ৰাখিব না। Dokké Apun Pegu ké ta:to, odokké ya:yo, odokké Apun mé. Bím, bulum bohut dhonyobad, karon buluk légangé pak ngo sémpin chance ko padung, bulu bitak. Bikhekke ta:to bí ngom koi asile je no gan modung, no gan ko motok, cassette ko lalento, cassette édém lalen ma:dam, yampo répé lalen pa:namdém appíng ngom tatsula kinné kinma lo tatsu ké lango gan ko lalen yé. Odokké apunar 16 tarik do Jagun to, Jagun to ngolu, Apun Pegu, ta:to, ya:yo ngolu program ka. Tolé hands lo prothom ngo modu boni tomo. জীৱনৰ প্ৰথমবাৰ ngo জাগুন প্ৰগ্ৰামটো হেণ্ডছত প্ৰথম গীত গাইছোঁ। সৰ্বেশ্বৰ কাৰ্ডং kai ké গুণগুণাই bipa. No drinking, never smoking, तंबाकू से cancer होता है। Luyo sugemang, nginyo sugemang, nani goma danger होता है, kaki goma temper होता है। Oiya, édé gandém ngo airu ké talik sudak. Dok, Riyan Raj kéna, Pobakor ké gano sin modo. Dokké sé Anjali Pegu YouTube channel sok ngo appíngém kumpasudu, jate jen nolu sin ngom hu diya par ngo agoloi dibo, ngo notunpé lendu, odo ngo lugéla ngo kumpasudu. Ngoluk sé bondhu, ngok bondhu Pulin Pegu, bí Ukhomati bokké. Bík ni:tom tatla nolu sin.